Ilemẓi amenzay deg warraz-agi, ma d-innulfu win meẓẓiyen di leɛmer, yewwi-d lḥaǧa yelhan, yuklal ad s-nefk afud i wakken ad d-irnu, ad ikcem deg umecwar n tmedyazt, ad d-yernu amaynut. D wagi d amenzay, imi d arraz n ilemẓi, uqbel ad d-nini d anwa-t, ad nefk awal i Massa Malek Munya, akka, a Mass Lɛufi, ad d-ɣer tukkist, tukkist c'est un extrait, deg usefru-ines, bab-is neɣ lal-is ad yeɛqel iman-is neɣ ad teɛqel iman-is. Awal ɣur-m a Massa Munya. Temmugrem-iyi-d s imeṭṭi, ass-n mi d-lliɣ allen-iw. Yemma iɛewj-as yimi, d tis setta gar watmaten-iw, ur d-tufi d acu ad sen-tini. Makken d-ssutren isem-iw, rsiɣ lqecc n uqcic-nni umi heggan deg umkan-iw, tugi ad yi-teṭṭef deg rebbi, tugi ad d-twali ɣer wudem-iw, tugi ad d-tessiwel a yelli, kemm d nnefs deg leɛmer-iw, baba din inker-iyi. Atan ihi, ilaq ad nesteɛqel iman-is, tagi d Massa Ǧennadi Linda. Ayuz, afus tikkelt nniḍen. Ad d-nessuli Mass Mkawi Murad, d ufrin deg useqqamu aɣerfan n Mkiren, donc Mkawi Murad, élu, ad s-imudd arraz-is. Ayuz a Massa, ɛeslama-nwen. Ayuz, Massa Linda. Tanemmirt-inek a Mass. Awal ɣur-m, wi d asefru i m-yehwan. Qerreb-d ɣer usawaḍ-nni n Berbère Télévision. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ur s-neqqdeɣ ara di baba, d akken baba isker-iyi-d d'une façon, am nekkini am yessetma. D awal, d asefru i d-nniɣ gar tlawin yellan zik akked tid yellan gar tura. Balak aṭas ur yi-d-yefhimen ara deg-s, lameɛna ar d as-twalim deg-s. Nekkini, ḥemdullah, taluft ur yi-tḥuza ara. Lameɛna ar ass-a n wussan, balak nezmer ad d-nini tettwakkes tinna, tettwakkes, tenqes tinna gar lxilaf gar tmeṭṭut d urgaz, lameɛna ulac ḥedd ara d-yinin d akken tettwakkes. Mazal, mazal. Mazal. Mazal ad tissineḍ. Awal ɣur-m, tanemmirt. Asefru amecṭuḥ ara wen-d-iniɣ tura, imi ass-agi jemɛeɣ-d wawal, d awal i ɣ-d-yewwin ar da, d awal i tent-ibennun, d awal i tent-itthuddun. Qqareɣ-as awal yenɣa tasusmi, tasusmi tenɣa awal. Mgaraden aṭas di tikti, anamek ur ten-yesdakal. Awal, ma d-yali ar yimi, akked tsusmi ur d-yettemlal. Ad yehder mebla tasusmi alamma s-yeɛreq wawal. Asmi ara s-yewḥel lewhi, d tasusmi d lkenz n lɛeqqal. Axir n usfuǧeɣ akked imenɣi, i ɣ-yemneɛ Rebbi i ccwal. Sdukleɣ akk ayen ur nelli. Nekk d tilawt ur nettemyeɛqal. Kra n wayen ibeɛden i tmuɣli, ul-iw yid-s yebɣa ad yemlal. Ɣur-i ur yelli d awezɣi, yal taɣawsa tesɛa azal. Rẓiɣ leqyud n tutlayt-nni, tin i sen-d-innan d lmuḥal. Imi lehdur ma d-bdun deg-i, tella tsusmi, yella wawal. Tella tsusmi, yella wawal. Tanemmirt tameqqrant. Ad s-d-ternum afus tikkelt nniḍen. Awal yuzzel deg imi-s am tamment. Tanemmirt-inem tameqqrant. Afud igerrzen. Awal ɣur-m, meslayen-aɣ-d ɣef warraz-agi i d-tewwiḍ akka. Ihi azul fell-awen. D isem-im? Linda Lǧennadi, seg At Jennad, si Friḥa. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt i l'association Imɣi, i Yimɣi. Tajmilt yuɣalen i Mǧahed Ḥamid, wwiɣ deg-s arraz n yilemẓi. Ad iniɣ tanemmirt irkulli i l'association, ama d jury, ama d imawlan-iw, ama d imawlan-iw s umata, i tanemmirt.